कहो बासा, पाणी नी पड़ी रियो, कई करा? कई तो बताओ आप, बूढ़ा ठाड़ा हो। मारी बात तो कोई माने ही कोनी। मु तो कद को ही की रियो के सतनारायण भगवान की कथा कर लो रे, पूरा गांव वाला मलने। अरे भाभी, कथा थी कई नी वे, पाणी थोड़ी आवे कथा थी कई। बंद हो जा ती, उल्टा पल्ला की साड़ी के वाली। माय ज्ञान दी रा है। बड़ा बड़ा बात होना माय। इसे इसे बोलो। ओली पन का भाई जी, मारी बात हुण लो पहला ती। कई नी बाता करी रिया। हाँ, कई की री? के नी? हुण रियो मु तो। ओ छगनलाल जी, ती गांव का सरपंच हो नी? ती भी हुण लो। हाँ भाभी, बताओ, कई की रा? पूरा गांव का मली ने सतनारायण भगवान की कथा कर ला। ये तो पाणी नी पड़वा वारो यो। विचार करो नी बात पे। ये बूढ़ा ठाड़ा की रा है, सही की रा है। अणा जमाना में नी वरतो, इतरू ज करता ही। अशो विचार कर ला, ने भले 100-100 रुपया एकटा कर ला पूरा गांव में थी। 200 घर है आपणे समाज का, तो 20,000 रुपया एकटा होगा। तो बढ़िया पंडित जी बुले ला, ने गायन कथा करे ला। ने देखी ला आपणे हिसाब थी। कोनी? कर ला विचार अणी विषय पे। कथा तो कर लो, पर प्रसाद सूजी की राखनी पड़ेगा। ने कम थी कम 2 कुंटल की सूजी की प्रसाद बनाओ। हर घरे 3-4, 3-4 किलो सूजी की प्रसाद पहुंची जा। अशी सूजी की प्रसाद बनानी आपाए। कम नी पड़नी सावे, कमी नी आनी सावे। कथा वे तो आपणे गांव की वेणी सावे, नाम वजाणो सावे एरे मेरे। प्रसाद में काजू, बादाम, बूरो, दाखा सब लाकजो। न्यू नी वे कटे के राबड़ो घोर दियो थाने। हऊ बढ़िया हवाद बनाजो। लोग खाणा सावे ने बारो मांगणा सावे। यूं कोनी कि भैया कि घणी मनका की वणी दियो, कई भी मतलब राबड़ो वणी दियो आपा ने। अणी बात को विशेष ध्यान राखजो थी सब। हाँ, 2 कुंटल सूजी वणे दो, 4 कुंटल वणे दो, ने काजू लाकी दो, ने बादाम लाकी दो। पाणी मत पड़ो, कई बात कोनी भले ही नी, पर प्रसाद हवाद वणनी सावे। नानी, प्रसाद आपी पाणी वरवा बले वणाई रहा है, कथा का हिसाब थी वणाई रहा है। प्रसाद एक कण खाओ ने मण खाओ, पर पाणी वरणो सावे। भगवान को हऊ पोथी पानड़ो मांडो, हऊ सब लोग बैठो, कथा हुणो, गाम पूरो रेगा, घरे कोई नी रेगा। अशी तो बाता मत करो, खावा पीवा की बाता कर लो खाली। अरे बढ़िया पोथी पानड़ा मंडावांगा, अच्छा पंडित जी बुलावांगा, ने सब गाम का लोगाए भी बुलावांगा। पर प्रसाद हऊ राखनी पड़ेगा, नी तो लोग कोई नी आगा। प्रसाद हाटे लोग आवे। हाँ, थी भले प्रसाद भले थोड़ी सी वणी लोगा नी, तो 5-10 जना भले बैठा रेगा चंदा मांझी कथा में। था मानला में से आपणे गाम में कथा वे, दूसरी जो कई वे वणा में, हैं? आपणे मंदिर कथा वे यहाँ तो कई वे, सब लोग मंदिर में आरती में उबा रे नी, तो अगले बगले जो भगवान बैठा रे नी, वणा के प्रसाद कई सोड़ी, वण पे नजर है सबकी कि हाँ, यहाँ तो भूंगड़ा कल्याणी सोड़ी है, यहाँ तो सूजी सोड़ी है, यहाँ तो नुक्ती सोड़ी है, वण पे ध्यान रे। भगवान को ध्यान कोई नी करे वटे आरती में, ने सब आरती खत्म वेवा को इंतजार करे कि कथा खत्म वे ने आरती भी खत्म वे, तो खट दगा हाथ मांड ले, लाओ माय प्रसाद दो। अरे मुंडो मत खोलाओ, आपणे गाम में कथा रे इतनी बढ़िया बढ़िया, लोग ओटला पे बेटा रो, मोबाइल चलाया करो, वाता करिया करो, ने आरती खत्म वेवा को इंतजार करो ती खारा, ये लाड़ी सही की रिया है। थाका थी उठी ने मंदिर में नी जावा, हैं? खारा खाली प्रसाद पे जोर दो थी कि प्रसाद हऊ नी वणे यार हामे वाला ने। यूं तो होसो कि वणे पांच नाम तो लेवाड़िया, थाने थाका बाप जमारे कदी नाम लेवाड़्या पांच? हामे वारो पांच नाम का लेवाड़े, उनका भूंगड़ा कल्याणी को मजाक उड़ाओ थी खारा, हैं? विधि विधान थी कथा वेणी जरूरी है। प्रसाद कई की भी हो, वण ती मतलब कोनी, भले वो शक्कर वाटो। कोनी यार बासा यार, कणके भी कथा हो, मु तो कथा ने आरती दोई में वही मंदिर में ज रूँ। मु तो बाहर बेवा काम कोनी आपणे तो, आपणे पूरी कथा मंदिर ही रहा तो। रेवा दो सरपंच साहब, 2 दिन पहला कथा थी, मैं सेड़ा काढ़ी ने प्रसाद लेवा गई थी, वहाँ तो चौराया पे थी, स्टेशन पे खेल रहा था नाना मोटा सोरा के हंडे। मारो मुंडो मत खोलाओ, आखी कथा में रही। अरे कथा वथा में कई पे जोर जबरदस्ती थोड़ी करी सका है। जन को मन वेगा आगा, जन को मन वेगा वो प्रसाद में आगा। अरे हमें कंती जोर जबरदस्ती मत करो यार। ए लाड़ी, उल्टा पल्ला की साड़ी के वाली, मातो ढकी नी रियो ने माय ज्ञान दे रही है। रेवा दे तू, जो बात की रा मी कायदा की की रा मी। थका आजकल का लोगाय मालूम नहीं पड़े है बात। हमजो थोड़ा, अणी बले पाणी नी पड़ रह्यो। अरे, आपणे गाम की कथा में पूरी कथा वां ज बैठा रहांगा, बस। लेट आवा को काम ही कोनी, कथा शुरू वे, ती पहला थी लगाई ने ठेठ आ पूरी आरती खत्म वे, वां तक, वां को वां मंदिर में रहांगा सब, ठीक है? काले रात कतरी हवा चाली ने कतरी वीजळी आई, पाणी आयो कई? अणीज बले नी आयो, ती लोग ध्यान नी दो, थोड़ो ध्यान राखो, ध्यान। सोयाबीन के फूल ने पापड़ा आई गया हो बासा, पाणी घणो सही हो। अगर 2-4-8 दिन में पाणी नी पड़्यो नी, तो सोयाबीन के फाल ही नी आगा हो, ने कई वेगा यो। कहो बासा, ये सत्यनारायण की कथा करा, पाणी तो पड़ जाएगा? सच्चा मन ती कथा कराओ, ने प्रसाद बले मत जाओ, मंदिर में भगवान के बले जाओ। देखा पाणी नी वरे, देखा खार पूरा आगा। ने मु गारंटी ती लिखी दूं, जाओ ती तो करो यो काम। कथा रात में करवाजो, दन में घणी गर्मी लागे, है नी? अणी बात को ध्यान राखजो आप सब जेंट्स लोग। रेवा दे लाड़ी, दन भर निंदी री मैं खेता में, कारा भट्टा री वही, कतरो तपे वां। वां खेता में तो तड़का में बैठी था, मैं निंदिया करा ने, बल दपोरी वार में कथा होएगा तो मैं तो बई जावा ओटला पे। वां खेत में तपे ती कम ही तपे मंदिर में बैठा बैठा। और हाँ, जो कथा में नी आगा, वणे 500 रुपया दंड देणो पड़े, अशो राखो, देखा थारो पूरो मंदिर भरे जागा। और थाए वहां महसूस होएगा कि तपी घणो रियो, तो अगले ही दन ती पंखा लगे दोगा मंदिर में। मंदिर में व्यवस्था अणीज बले कम है, क्योंकि लोग मंदिर में जई नी रिया, तो पंखा के ती लगावे? हैं? अरे बासा, 500 रुपया दंड मत राखो, नी तो लोग राते जाइन बई जावा वहां कथा के बले। बोलो मती, आई ने बेगा तोस तो पाणी पड़ेगा, बेवा दो। इतरू तो कनको मन दुखे ने भी पाणी नी पड़े सका, इतरू पाणी नी पड़ी सके। यो पाणी कितरू पड़ेगा, माए सब मालूम है, माए हिकावा की जरूरत कोनी अटे। काले आप ही निंदवा मोकलांगा, अपने आप पाणी पड़ेगा यो। आप निंदवा जाजो, मु कथा में जाऊंगा। अरे भाभी, वा तो नई लाड़ी है, हमजे कोनी, बोल दे बीच में, ते इतरा बटका क्यों भर रिया वणके? अणी बले भी पाणी नी पड़ रियो है कि एक दूसरा सही नी रिया लोग तो, बटका भरे एक दूसरा के, यो भी एक कारण है पाणी नी पड़वा को। बंद वही जा ती, करपा फेरे गया था ही बोलती खुली, हैं? काले निंदवा ले जाऊं मारे हंडे, ना बोलती बंद वही जा आखी। बंद वही जाओ रे, थाई सबके एक एक लाकड़ी ठोकी दूं मु। कथा को नाम तो कोई ली नी रियो, ने मैं मैं लड़ी रिया खाली। कथा करा के बारे बाता करवा वाली। कथा वेणी सावे, पाणी वरवो पड़ेगा। दूसरी बाता नी उड़वा मु यहाँ। सबती बूढ़ो ठाड़ो आदमी हूँ, मारी बात राखो। कोनी, कोनी बासा, कथा तो मु काले ज करूँ। अरे मु थाए हो रुपया बाहर करती लेन दूँ, देखो। 2 किलो देसी घी मारे आड़ी ती कथा में। अबे पड़ेगा पाणी। मन साफ तो हर घर में पाणी, हर खेत में पाणी आगा। ऊपर वारो सबकी नियत देखी ने पाणी वरसावे। पाणी पड़ेगा, थाके भी पड़ेगा। देखवा वारा, हुणी जा ती, नियत ती पाणी वरेगा। नियत साफ राखो, थाके गांव में भी पड़ेगा।